Ebo video masainjikrao ni khlaihi. Juthai sgang thawa khrip khebo. Bede thikhala ang ringbalai ang thir lama mijingba. Bede thikhala dinana masainjikrao khe na saosi gini miyarao thu nai juyarao dongdu. Uliba bede khlaima nangre, bede he buni ang thir phalangba ang ringbalai lai. Hausibo jar khe blaiba baoba uli dabao. Bede thikhala ang ringbalai le ang phunu phalangba, ar ulibo ang nisa hamjaodu thikhala, ar ang ulibo la phalang nangkho video, nisa hamjaodu thikhala ebo video khe. Bede thikhala dinana, na, brabai sonja somai ha gaja, sari phang ha gaja, brabai bazar ha thangma nangdu, brabai thangma nangdu, goliba sungthu, remthao khahi, sikthao khahi, bede khlaima nangre, bubrani ang thir phalangba. Thikhala ebo video khe uli nisa hamjaodu thikhala kisa share bo khlaiya, share khlai phlung khla, bede thikhala khrip bo nuthing, nudara slingma mijingyarao sling lathing, bede thikhala, malaini jadi de ring da ring sabo ang ma baoladu, ajini Dima jikrao ring lahan jadu uli baodu, miyarao de asba dara khlai thikhabo na jadu, hosa masainjikrao la dinana la, hamsini masainjikrao khe nai juyaba bangbi na malaini jadi bren bo, ulibani khlai ang slamba ebo video khe, thikhala duha nailai, ani video khe. Ningthane dedaoyarao, bol hamdaoyarao, remthaodu thede, oili naba dakhlai. Uli khlaikhabo, ede khlaikhabo goya, ede khlaikhabo goya thede. Gomani ophai, goli khlaidada, hamsi khlaidada, naidada, gola. Hiya kama sike buni yahon gede langhi, bukhe. Naba khlai. Yaga ha remhi pam phukhla. Ode bukhe lem thei hakhla ma cheplaidu. Ode goli mane ningthane sao hamdao eba basba ningkhe sathaidu thikhala. Ning nini yaopha jang khamao khita ha dudap khla. Uli thane bo gonang. Asle bo ning ede khlai khabo goya, ode khlai khabo goya thala. Uli khamao khita ha yao gungun jang dudap khla. Ning khe uli sathai phaidu thikha hi. Uli thikha ning gonang. Bere thikhala goli dudap khla go, goli khlai khamao khita mai pharara. Uli thikha ning godu. Uli dualai ning uli remthao phaidu thikhala, goli uli remthaodu thikhala, ede khlai kha goya, ode khlai kha gon goya thikhala, goli gon gophiya kha aspa tara khlai thikhabo. Thikhala era gomani masi uli ning ophai dong. Bere thikhala ning asle thikhabo ning gon gophro yakha. Gon gophiya thikhala bere khlaima nangre. Nini yaskung jang buni bukhe kaikhukhla. Buni gorna khitao nangthing, makhangbo nangthing, aspana nini yaskung jang kaikhukhla. Ekdom ban blai ha thikhaye, ning nini yaskung bol dong bole yaskung kaikhukhla. Ode buni yaona ning bukhe, sida phlam chaplaima, ba, min phone la, sida phlam chaplaima, ode, min phone la miyaron la, bu daudi han dong bose, daudi ha sikhikhla. Ode ningkhe sathainang. Thikhala goli yao gongsa sathaibainang ning gon gophiya thikhe bede khlaima nangre. Ning oliyaba yao gajang yaba ha remdu thikhala gophiya ni. Goli asle khlaikha thikho gon gophiya. Uli thikhala ning bede khlaima nangre. Ede baidar khe gophiya, ede baidar khe gophiya thala yao rogong halang. Nini yao khe, buni yao bu jura rogong halangdada, ning phinsa ning thaka khlaiye ning sikaokhla. Ning bo kisa bag duru, ode buni yao khe bo nekhaokhla. Ulthin gaonang ning ode buni yao ning, bukhe box se merma chaplaidu, ode mane ning dodu thala sari phiya na thikhala, makha muthai ha phasa khlai. Uli khlai ningthan bol hamdao eba remthaodu thala bede khlaima nangre. Goli uli dodada bo ning sari phiya. Thikhala ning muthai ha phasanai. Muthai ha phungsi ning thal yaopha jangsa dudaphla. Ning boxing thikha berkhla. Mane samphatao haiger, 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 haiger thi samphatao thanghi. Ning uli khlaihi dudaphla. Mane niyala gorna khita ha. Gorna khita mane atum kai naba khlaikhla, tainkhla, yaojang. Niyala phunsamo goya thikhala, ning bunyana, ning ora buni bu daudi ha, ning yaskhum bo kaisa phudu. Ode goli ning khe lok khlainang thikhala, ning khe uli phrao bai nang thikhala, ning ede khlai kha goya, ede khlai kha goya thala, goli khlai ra ning unaba khlai phudu. Goya ra nai dada, naila hamsi khlai. Ang bede step langdu bukhe. Uli lok khlaidu thikha hi. Ning era guli le khlai go phudu. Yaga gongsi khe buni yaga khe thra lang. Asle khlai kha se gon gophiya kha thikha hi. Buni yaga gongsi khe ning sengmani bo ning ede sengma chablai chao. Ning joborjosti sengmani khe khusi khlai. Ode bukhe nini bol dong bolai ning giding khla. Ulthan buni yao urin lok jalong nang, jani khusiang. Ning goli giding khla, uli giding khla kha se ning buni yao golang nang, goli he. Ning ora ning yaskhung gaising khama chaplekha, bol dong bolai yaskhung gaising khla. Ning phungdam phungru gaisrama phudu, ning ya phraban basawa. Ora masain jorao khela, urin bo khnai ha remba bisi jarao. Thala ning goli do dada la do phudu ya. Aspa tara jang goma thala, uli he, mana masain jorao khela mana khrip bo khnai ha remban bangdao. Thala ning khnai ha remya khe ning isap dakhlai. Ning khnai sakha tho ning khnai ha remya khe isap dakhlai. Ning nadia khlaima nangdu thikhade. Buni makhang ha dusing khlama. Ode niyala buni daudi ha jikhir khlama. Hamsila makhang ha duru thikhala. Naba jadu, ning basao ha ba duru thikhala ning sari phunang niya. Masain jorao la sari phuya phot la na, jathan di do yakhla thikhala. Muthai ha phasa khlai, muthai ha dudaphla. Uli thikha ning jadu, ode niyala, ning boxing tebur singa, muthai ha, niya ode daudi ha. Daudi ha thala, ning daudi ha bol dong bol, ning jikhir phla thala. Asle bo nao jala. Godu. Ode uli guli sathai du, uli lok khlai du thikhabo, laibi. Uli khlai kha thikhabo. Uli derphin khla phudu. Hamsi khlai nai. Uli sathai kha thikhabo, ning go phudu hamsi khlai dada. Era nai. Ang bede remdu. Bede buni yao khe der khokhladu. Hamsi khlai nai. Hamsi khlai nai dada. Ang phura mana phunu phalangdu. Slow motion ang phunu base. Ede khlai khe bo playa, ode khlai khe bo playa thala, ebo ni gomani ophaila. Kodua bede ang remdu bukhe nai. Yao goli rem dada. Buni yao khe asle bol hamla gaolangdu. Ning jur jasin nekhaokhla. Phot thakak khlai dada. Jur dong bole nekhaokhla. Goli chen godu. Ning ode bun makhang ha khik bo jiphudu. Bun makhang ha.